Ephesus mite henga Paul lekhathot bung 6 sung tuni in Bible quiz ana bol kit u hitin, achaina chan thanom tah a panla din kahin tem uve. Tun quiz chu pan kit tau hite. Thudoh khatna, chate Pakai jalin nanu napa thu nungun, hichu ipi ahi kiti ham? Adih chu, hichu adih ahi. Ephesus bung 6 chang 1. Chate Pakai jalin nanu napa thu nungun, hichu adih ahi. Thudoh nina, thutep lah a thupeh masapen chu ipi ham? Adih chu nu le pa jabol ding ahi. Ephesus bung 6 chang 2, nanu napa jabol in kiti hi thutep lah a thupeh masapen ahi. Thudoh thumna, pate ho, nachateu sulunghang hih un, Pakai deijah gachah le ipi lam joh a seiletsah jouvin kiti ham? Adih chu tilkhouna lam ahi. Ephesus bung 6 chang 4, pate ho, nachateu sulunghang hih un, Pakai deijah gachah le tilkhouna lam joh a seiletsah joh uvin. Thudoh lina, mihem vethoi ding maiya hilouvin, hinkho pumpin koi soh hiuvin kiti ham? Adih chu Christa soh ahi. Ephesus bung 6 chang 6. Mihem vethoi ding maiya hilouvin, hinkho pumpin Christa soh hiuvin Pathen lungdei chu tong uvin. Thudoh ngana, soh hihen chamlhat hile thilpha bol chanin Pakai a kona ipi asan cheh diu ham? Adih chu kipaman ahi. Ephesus bung 6 chang 8. Ajeh chu soh hihen chamlhat hile thilpha bol chanin Pakai a kona kipaman asan cheh diu ve. Thudoh gupna, Paul in Diabol lungthim gilou chengse masanga napan jouna dingun ipi galvon lhingkeiyin kivon un tia asei ham? Adih chu Pathen galvon ahi. Ephesus bung 6 chang 11. Diabol lungthim gilou chengse masanga napan jouna din Pathen galvon lhingkeiyin kivon un. Thudoh sagina, Paul in eiho thisan le tahsaphe toh kibon ihi pouvin, ipi toh kidou ihi bouve ati ham? Abonin adih e, Ephesus bung 6 chang 12. Ijeh inem itile eiho thisan le tahsaphe toh kibon ihi pouvin, vanmun tina lhagao gilou engse ho, hiche vannoi muthim vaipo ho, thunei ho, vaihom ho toh kidou ihi bouve. Thudoh getna, Paul in ipi chu konggah bangin kigah un, adih chu ompho bangin panin dingun ati am? Adih chu thutah ahi. Ephesus bung 6 chang 14. Hijeh chun thutah chu konggah bangin kigah un, adih chu ompho bangin panin dingun. Thudoh kona, Paul in ipi chu kengchot kisesa bangin gotsan kikoiyun tia asei ham? Adih chu chamna kipana thupha ahi. Ephesus bung 6 chang 15. Chamna kipana thupha chu kengchot kisesa bangin gotsan kikoiyun. Thudoh somna, Paul in ipi chu thi lukhuh bangin kikhuh un, lhagaova kon Pathen thu chu chemjam bangin mangun ati am? Adih chu huhhingna ahi. Ephesus bung 6 chang 17. Huhhingna chu thi lukhuh bangin kikhuh un, lhagaova kon Pathen thu chu chemjam bangin mangun. Thudoh 11na, Paul in Ephesus mite koma nalungthim u tilkhou ding ngaito a, ama hi naheng uva kahinsol ahi ati chu koi ham? Adih chu Tychicus ahi. Ephesus bung 6 chang 21, 22. Pakai hinkhoa lhacha tahsan um sopi deitah Tychicus naheng uva kahinsol ahi. Thudoh 12na, Pakai Jesu Christa ngailuho chengse chu ipi lungsetnan umpi jing uhen kiti ham? Adih chu kemthei louvin ahi. Ephesus bung 6 chang 24. I Pakaiyu Jesu Christa ngailuho chengse chu kemthei louvin lungsetnan umpi jing uhen. Thudoh 13na, Paul in eiho hi Christa dia ipi ihiuve ati ham? Adih chu tahsa tibah ahi. Ephesus bung 5 chang 30. Eiho hi Christa tahsa tibah ihi uve. Thudoh 14na. Mihem in anu apa alhakanga koi akolchah joh ding ahi kiti ham? Adih chu ajinu ahi. Ephesus bung 5 chang 31. Mihem in anu apa alhakanga ajinu akolchah joh ding, chule amani tikhat hilhon ding ahi akiti. Thudoh 15na, mi ama akingailut bangin koi ngailut cheh hen tia Paul in asei ham? Adih chu ajinu ahi. Ephesus bung 5 chang 33. Hijeh chun mi amama akingailut bangin ajinu ngailut cheh hen, chule numei in jong ajipa jabol cheh hen. Tunia Ephesus mite henga Paul lekhathot bung 6 sung Bible quiz ibolnau hichan chu ahitai.